Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai fakailoaaga kua moua kua fakaoti tuai e gahua he takitaki he ofisa he Niue Chamber of Commerce. Kua hoko mai e taha vakalele ke uta e taha tama mukemuke ne kua gagao lahi mo e tā atu ai ki Niu Silani ke moua taha lagomataiaga ma e haana tau kafokia. Fakahoko ai e taha fakaakoaga ma e falu he tau tagata gahua he faahi malolō tino ke fai lagomataiaga ke lata mo lautolu ne kua nākai maopoopo e tau manamanatuaga. Kua moua ai e taha talahauaga, ha i ai e taha po ke ua e faga ika foou ne kua moua ai ke he tau vala tahi a Niue. Hoko mai e tagata lologo ko Swiss ke kau fakalataha ke he fakatātāaga ke he tau faga gahua kehekehe ma e tau fānau aoga tokoluga ne fakatokatoka ai he Cross Power Niue. Kua fai fakailoaaga ne kua moua mai he matakau ne leveki atu ke he tau pisinisi he motu, kua fakaoti tuai e gahua he takitaki he ofisa ko Peggy Veen, ha ko e haana ni a manako. Ne fakahoko ai e taha fonoaga mafiti ke lata mo lautolu e matakau pule gahua po ke komiti ne leveki atu ai ke he faahi gahua nei, ke fai fakatutalaaga ko e heigoa e lakaaga ki mua, ha kua mailoga e tuaga ke he tau tagata gahua he ofisa he Chamber of Commerce. Kua iloa mai he falu a tau vala tala ne moua mai he ofisa Chamber of Commerce, kua fakailoa ai he tagata nei, ko e tau kakano ne kua manako ai ke oti e haana gahua ha ko e tau lekua fakamalolō tino. Talahau ai e ia e takitaki he matakau Niue Chamber of Commerce ko Michael Jackson, kua talia e lautolu ko e magaaho nei, kua takitaki fakakū ai a Catherine Papani ke he ofisa, to moua taha tagata foou ke takitaki e faahi gahua nei. Ko e onoonoaga ke kumikumi atu ai ki a lautolu ne manako foki ke he gahua nei, he tau magaaho kua mole ke iloa mai, ko e fai nakai ne kua mau amanaki po ke manako ke he pū gahua. Ko e taha mena lahi foki he Chamber ne kua lali ke taute he magaaho nei ke fakaohooho ai e tau tūtaki, ke totogi e tau tupe ke maeke a lautolu ke fakatū higoa, mo e vili ai ke he fonoaga lagataha he tau ka vili fakafoou ai e komiti ke he aho 28 ia Sepetema. Ne hoko mai taha vakalele mai Niu Silani he magaaho afiafi Aho Ua, ke uta mafiti e taha tama mukemuke fitu la e faahi tapu tali fanau, ha kua iloa kua gagao lahi. Kua fenoga atu ai e matua fifine haana, mo ia fakalataha mo e matakau ne fenoga mai pauaki ke uta ia. Ko e talahauaga mai he faahi malolō tino, ko e tama mukemuke nei mai he maaga ko Liku, kua tā atu ai ke he fale gagao ke he Aho Gofua, ti mailoga ai he pogipogi Aho Ua, ko e 50 ni e pasene haana fuafuaaga ke moui. Mo e kua lata ke tā atu mafiti ai ki Niu Silani, ha kua hagahaga kelea lahi, mo e nākai fai lagomatai ke tului e gagao haana i Niue. Talahau e takitaki he fale gagao, ko Cliven Naepi, ha ha i ai he magaaho nei ke he fale gagao Starship i Okalana, e fai gahua ki ai e tau ekekafo, kua tonuhia ke kitia ko e heigoa e gagao ne kua moua ai e ia. Ko e faahi tapu nei kua fakahoko ai falu a tau fakaakoaga ma e tau tagata he faahi malolō tino, mo e falu pulotu mai Niu Silani ne kua gahua lahi ke he tau faahi lagomatai atu ai ki a lautolu e tau tagata ne kua nākai maopoopo mo e matematekelea e tau manamanatuaga. Ko e kakano ne kua fakahoko ai e tau fakaakoaga nei, ha ko e faahi malolō tino taha he tau faahi gahua ne kua o atu e tau tagata ke kumi lagomatai ki ai. Mo e kua lata he tau tagata gahua ke iloa e tau puhala ke foaki atu tau lagomatai fakamalolō tino. Fakaakoaga ke lata mo lautolu e tau tagata gahua he faahi malolō tino, ke lali ke fakamahomo atu ki mua ha lautolu a maamaaga ke he tau gagao, ke maeke ia lautolu ke kitia e tau matakainaga ha tautolu ha he tau maaga i tua, po ke kaeke ka hohoko mai a lautolu ke he faahi malolō tino, mo e kua fita ni a lautolu he moua e falu tau fakakiteaga ke he tau gagao nākai malolō ha lautolu tau manamanatuaga. Ti mahuiga lahi foki ke liliu atu a lautolu tau tagata gahua he faahi malolō tino, po ke tau ofisa gahua ha lautolu he fale gagao, ka oti e tau fakaakoaga nei, ke lagomatai atu e tau fakaholoaga he tau maaga, ke he puhala he awareness and promotion, ka fakalaulahi atu ki luga e tau maamaaga he tau tagata he tau maaga, hagaao ia ke he tau gagao nei, ke maeke ia lautolu ke fai lagomatai atu foki ki a lautolu tau matakainaga ne kua fita ni he gagao. Fai lagomataiaga ha mautolu tau tagata gahua, ke lata mo lautolu tau magafaoa, ne kua fita he magaaho nei ne fai tagata i loto he ha lautolu tau magafaoa ne moua he tau gagao nākai malolō ha lautolu tau manamanatuaga. Ha kua fita ni foki falu a fakaakoaga ke he tau tau kua mole ki tua, ne kua taute ke lata mo e tau maaga i tua, pihia foki ni mo e tau magafaoa he tau matakainaga ia ha lautolu. Laulahi a lautolu ne kua fakalataha atu ke he tau fakaakoaga nei, ko e tau ekekafo mo e tau nosi. Kua fakaako mo e liu ke fakamanatu ke he tau puhala ke kitia mo e iloa e tau talahauaga ke he tau gagao, ka e mailoga ai foki e tau puipuiaga mo e tonuhia he tau tagata. Ka leva e toka e tautolu mo e nākai fakakite e tau fakakiteaga ke moua mai e taha lagomatai, to lahi mahaki e gagao he tagata ka leva lahi e magaaho ke toka ai, to tā mai ka ha ke tului. Ti mahuiga lahi he magaaho nei ke moua e tautolu e tau maamaaga ke he tau puhala ke lagomatai, pihia foki ni mo e ko e heigoa e tau fakakiteaga tonu kua lata ke kitia e tautolu mo e fakamafana e tautolu ha tau matakainaga ia ke o atu ke moua e taha lagomatai mai he tau ekekafo. Kua tō mamafa lahi foki e tau gahua he tau tagata gahua ke he fakatufono, pihia foki ni mo e loga ha tautolu a tau fakafekauaga ke he tau maaga, pihia foki ni ke he tau ekalesia mo e magafaoa. So kua tokologa foki he tau matakainaga he magaaho nei ne moua a lautolu he falu a tau fakakiteaga ke he tau gagao ke nākai malolō ha lautolu tau malolō tino. Ka e mitaki lahi ke iloa e tau puhala ke lagomatai, ke fakamaama atu foki e fakatuke he kaha he magafaoa, pihia foki ni mo e heigoa e tau lagomatai kua lata ke tuku atu mo lagomatai e tau magafaoa ha tautolu he motu ke he magaaho nei. Fakakatoatoa e tau fakaakoaga ke he aho nei, ka e amanaki ke fakatumau e tau fakatutalaaga mo e kumi puhala ke lagomatai atu fakamitaki ke he tau tagata kaeke kua fai lekua ke he tau manamanatuaga. Ua e ika ikiiki ne kua moua ai he taha pulotu ke he tofia ha Niue. Ko e tau tama ika ikiiki nei ne nākai la fai talahauaga ia kua fakamau ai ke he motu, ke mailoga ko e tau faga ika fēfē a laua, ka e kua fiafia lahi e pulotu nei ko Doctor Mark Erdman, ha kua iloa ko e mena fai momoui pihia e tau vala tahi Niue ne nākai la fai fakamauaga ki ai. Hoko mai e pulotu nei i Niue, ha ko e haana fiafia mo e manako ke iloa e tau koloa po ke tau manu momoui tahi ha Niue, mua atu ke he tau manu lalahi ko e tau tafuā. Ti talahau e ia ko e mafola ha ia he tau atu motu tuga Niue, he nākai la maopoopo ia e tau fakamauaga he falu tau mena momoui ke he tofia. Ko e tau ika ikiiki nei ne kua moua po ke kitia ai he tau tama loloto ikiiki, ka e fēfē la he ui e ia e tau vala tahi ne toe. Kua moua ai e tau ika nei ke he vala tahi i Avaiki, ti amanaki mo e manako lahi e pulotu nei ke liu mai a ia ki Niue ke matutaki e tau kumikumiaga hagaao ia ke he tau momoui tahi he motu. Kua fai fakatutalaaga mo e matutakiaga tuai foki mo e Faahi Gahua Tāoga Niue ke tutala ke moua ai e taha higoa ke lata mo e tau ika ikiiki nei. To liu atu a ia ki Niu Silani ke he Aho Falaile mo e fai amaamanakiaga ke liu mai ki Niue he tau magaaho i mua, ke matutaki atu haana tau kumikumiaga ke he tau mena momoui he tau vala tahi ha Niue. Ko e aho nei ne kua fakahoko e taha fakatātā ke lata mo e tau fānau aoga ke fai onoonoaga ke he tau gahua kehekehe ne ha hā ke he motu. Ko e fakaholoaga nei i lalo hifo he matagahua Youth at Work ne fakatupe ai he SPC, puhala mai he matakau Cross Power Niue. Kua fai magaaho he taute e tau fakatutalaaga mo e tau fānau aoga tokoluga, ke manamanatu ko e heigoa e tau gahua ha lautolu ne manako ki ai, po ke tau pisinisi ne maeke ke gahua ki ai. Ko e aho nei, kua kitia falu tau faahi gahua fakatufono, tau pisinisi mo e tau matakau mai fafo he fakatufono, ne kua kau fakalataha. Mo e lahi foki e tau fakaohooho ke he tau fānau ke kitekite, mo e tuku atu foki ha lautolu a tau hūhū. Hohoko atu mo e fakatutala mo falu ia lautolu ne kua hohoko atu ke lagomatai, pihia ni mo e kitia ko e mahuiga fēfē e tau fakatātā pehē nei ma e tau moui atihake he tau fānau. Manako falu ke pehē o fakatali ha ko e mena taute e mautolu e talent identification program a pogi. Ke select ni mo ia taha ko hai ne mafola lahi ke hifo ki Noumea ia ke sa. Ti ko e fakaholoaga ia a pogi. Ti ha ko e tonu ni mena aho nei ti matutaki a pogi. Ka lata he tau tau oti. Ko e magaaho nei iloa ka. Because ko e mena ko e liliu mai foki leva mo e tau fakaholoaga New Zealand Fitness Expo. Ti ko e mitaki lahi. Ka pehē loaloa e ko e moua ka e tau information mo aki ke lata mo e tau skill. Tuga nai ko e tamai falu ka e tau personal training certificate, e tau aoga New Zealand ne tutala, okay. Ka pihia manako ni ka e tama ia ke become a personal trainer. Tō tahi mitaki e tau fakaholoaga ha mautolu he faahi test. E pihia ni foki e kitekite he tau fānau he aho nei, lahi e fiafia ha lautolu he kehekehe e tau display ne kua fakatoka mai he faahi puipui moko, invasive species, mo e tau e he faahi information, mo e faahi fufuita. Ti ko e fiafia lahi ha lautolu he tau set out ne fakatokatoka ai ka e tau puhala ne fakatokatoka, mo e loga foki e tau hūhū ha lautolu ne hūhū. Mahuiga lahi e tau fakaholoaga pehē nei ke lata mo e atuhau ha tautolu, mua atu ke he tau fānau fuata. Ti ko e lata ni he tau tumau ke fakamahani tumau e tau fānau. Haaku ka homo he pehē ke he tau fānau ka kitia e tau mena, tau faahi gahua ne taute, like, tuga tau gahua e kau, and homo he fun. Mafola e fakaholoaga faahi leoleo aho nei ma, tuga ni kitia ka e ha nā, loga lahi e mena mautolu ne display. Tamai oti a mautolu e faahi leoleo mautolu, tamai ke tuku e ha nei ke kitia e faoa, mo e fakaohooho ke he tau faoa, ke tau mai ke apply mai e tau tu gahua leoleo, ka e advertise tuai mo. Loga e hūhū ma, ke hagaao ni ke he tau koloa ha mautolu ne fā fakaaoga, tuga e tau koloa fakaaoga ha mautolu, faahi gahua e, ha ia ke he faahi rescue, ko e faahi kō, mo e hiki tua ki taha vala tau puhala gahua ne tau leoleo. So, loga e hūhū mahuiga, so hope tokologa ko e mai ke apply ke he tau tu gahua, ka e advertise tuai. Omoi lahi au ke lata mo e tau fānau tuga vou ai ne kua manako ai ke hafagi e tau pisinisi i fiu. Ti omoi lahi au ke fai a Niue ke lata mo e tau gahua pehē nei. Onoono atu ki ai a tau taha he mahuiga he tau fānau. Mua atu ke he tau faahi he environment. Fiafia lahi kau he o age e stall he faahi takatakaimotu. Loga e tau mena fulufuluola mo e homo e tau gahua ne fai taute. Lahi e gahua ke lata mo lautolu ne kua fakatokatoka, ka e fakaaue foki ke he tau faahi gahua ne kua tuku e tau magaaho ke lata mo e aho, ko e kakano uho he tau fakaholoaga ke lata mo e tau fānau aoga ke kitia ko e mahuiga fēfē mai ha lautolu a tau onoonoaga ke he tau gahua anoiha. Ko e taha fakaholoaga lafi ki luga nei, kua tamai pauaki foki taha tagata lologo talahaua mai Niu Silani ko Swiss, ke lata tonu ni mo e fakaholoaga nei. Pehē a ia, lahi e fiafia ha kua hoko mai ke he motu, mo e kitia e agaaga fiafia he tau tagata, lahi foki haana tau omoiaga ke he tau fānau, ke foli atu fakalahi ke he tau gahua ne mohe miti a lautolu ki ai, ke mo e amanaki foki ke fai lagomatai mai ha lautolu a tau magafaoa. Fakakatoatoa e fakaholoaga he aho mo e taha konisete ne kua lologo ai a Glenn Jackson, pihia foki mo Swiss, to hili e aoga he tau fānau. Fakaoti mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, to liliu ni ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō.